Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li na Miori Yesu Kristu, mainda kata paradaka atenda, kata dengi patulu pagata, awali nya matua waingge sembayangda. Kata sembayang. O Ala Mori ma, anduka bisa, anduka mandi, mawai ngge gede ta kalada ate, oro na manawaramu nda mangkandukana tilu tole kama. Na rapa kaloga awaina ne bina ne Mori ngga inanggu kama rengena lina mono ngarana, lunggu lima. Tulu kima o Ama, ngga ina mu ne limu parenge ma yudi kia, kama pamendera kowe, kama bondala ate dana ma, papangeda ma ia ata, ia ata, kama waiko ngge ba ma pawili ngge tole kama. Arenge kima tabaya ma, wo ope mersala bokala perai ma, oro ngarana Mori ma, Maromba Yesu Kristu, ma sembaya mbaramu. Amin. Ole dadinggu, li na Miori parenge nda ne lodo, tadeke wai wali buku Renungan Wasiat, lunggu ina ne judulna, Ndaikana Ata Pa Tia-tia. Tadeke wai wali surata Pasuru kauko 10, mata ka-1 dukini mata 34. Na pakananduna ta padumatai na mata 34. Lunggu ina li na Miori nda. Aina takana ku pandege na i Ala ba ndana tia-tia ata pia. Ole dadinggu, na Kornelius katoa kasalandadu wa nee Italia. Ata ndua ate wa mono ata a paakalangu taka i Ala. A ia pmia, waingge paetana awali mbara i Ala. Ne paetana pabuena i Ala, na Kornelius na tuka ata kako iti kota Yope, mono wengga wana Rasul Petrus. Nggai ka ngindi wa umana, kana ndangi wai mono kana tado waina, lunggu baina ngge. Nee uma pandangi wai kaina Rasul Petrus ne Yope, wai kai ngge paetana pabue kaina i Ala. Ne pona na Rasul Petrus ndana pandeki ngge ba apa we ina mono apa we paina denga we ne paetana. Ba apola ngge lenga na poduki ba nee umana kasalandadu Kornelius, wudi na pandege ina we ne paetana. Ida a touda ata papatuka, papalewana Kornelius, ba lenga na pataboka wana Rasul Petrus ngge, a wali mono a palolo denga wina Rasul Petrus, ba na mai ndangi wai umana Kornelius. Duki pono umana Kornelius, wudi na pandege na Rasul Petrus ba apa we ina, ne na paetana ba nei pu ne kota Yope, pabuena i Ala. Na i Ala ba ndana tia-tia ata, mono ba ndana niba-niba ata. Ole dadinggu, ida ata Yahudi, paia denga na ata nda Yahudi, li laitoka apa kia ba tado na umada ata nda Yahudi, paanda pongu we mono ndana mapandeki we. Ole dadinggu, ba deku kundi ida ata Yahudi, ata wadeka nda Yahudi, ata dira kai ida ngge. Ole dadinggu, tilu tole kanda, apa kia ito ne Indonesia, na luwa pongge ba ta tia-tia mono ba ta niba-niba ole ata nda. Ta tia wekina, mono ta tia wa ole ata nda. Ba nggei ata a kakana, a metena, a wokana, a ia kasumbu, a ia kasumbu, nggei ata ole podu, ole agamanggu. Anggai ndoba pakole. Ole dadinggu, anggai ndoba pendo mandiina. Ata amanguna na paia denga na ata amangu kaina. Ne ngindi da na luwa ngge ba ta wunga-wunga ngge. Deku ngge ba nggara wina paaro nda. Na eka ngindi nda ba ta aro ata pote. Na eka domo kaye ngindi nda ba ta aro ina ata mila ata ndengo. Mono wade-wadeka kia. Ta tia wekina mono ta tia ole ata nda. Ole dadinggu, na Miori nda Maromba Yesu Kristu, padiku pawai nda, ndana tia-tia ki wanda. Ne ito ata pia, ndana tia kia nda, ndana niba kia nda. Ndaiki panibana, na manawara kowa nda. Mainda, ito kaina nyango kata rawi ngge ne aina na. Kata manawarai ole ata nda laka nggarani, mono omana patia-tia wa ole ata nda. Amin. Mainda kata sembayang. Ma pamalangi nggoe limu mono ngaramu, ne tina parenge ma o Mori, ba panunga mangga, ngga inanggu kanda ma tia-tia ka ole ata ma. Ka enga ngge ne manawara, aina na ba mu manawara mangga, ka nya kai kowe parawi ma tili tole kama, ngara duka ma, ba ma pamanawara wekina ia mono ia. Bondala ko ne limu ate dana ma, ngga inanggu kama waiko ngge ba ma pakako we tole kama lodo mono nggede, ka ngge-ngge nya nggama o Mori. Limanggu Ama, renge kima tabaya ma, oro ngarana Mori ma, Maromba Yesu Kristu, ma pene ngge sembayang. Amin. Ole dadinggu, duka kina li na Miori parenge nda ne lodo, nda bulaka ngge like we, subscribe mono paratu ngge mbara ole nda wadeka. Oro aina na, ta marenga denga ba ngge ne YKB Sumba, ba ta talara ngge ne li na Miori nda Maromba Yesu Kristu. Maringina.